В священный для всех мусульман день Ашура принято раздавать милостыню, радовать детей и близких и читать Коран. Вознаграждение за богоугодные дела в этот день увеличивается многократно. Региональный общественный фонд имени Ахмата-Хаджи Кадырова вручил сегодня конверты с деньгами остро нуждающимся семьям. Тахана Ӏашура де дезде ду тхан. Шега сагӀа лоц. Могуш воцу нехан а ма ву. Региональни фонд Ахьмад-Хьаьжин цӀарах фонд гӀо деш ю. Со билггал дехха масех шо хьалха иттех шо хьалха дуьйна. Иштта бара дехха. За пределы лелаш ю со, операци йина, чӀогӀа хаза гӀо дина суна массара. Дела реза хуьлда шуна. Аймани, Дала сагӀа дойла хӀара, везан Дела. ТӀегӀертачарна гӀо деш кхуьуш волу везан Дела. Сай бала а, сай лазам а ас белхийча, тахана суна хаза нехан сан орца делла кхунна. Дела реза хуьлда цуьнан нанна Айманина. Дала къобал дойла цуьнан, везан Дела. Дала сий дойла цуьнан, Дала Ӏалаш бойла уьш. Помощь от РОФ сегодня получили и гости из соседних республик. Одна из них — жительница Ингушетии Света Бельтоева. Её двухгодовалая дочь нуждается в срочной операции, средств на которую у семьи не хватало. Со Ингушетера ма йи, суна да гӀо хир дий-хьогӀ, иццал дукха адам ду кхузахь, аьлла, шозза иштта дӀаяханера со. Ну, сай иштта рагӀ кхочур ю ца моттара суна. Доккха гӀуллакх ду кхара дийриг. Ду бохург дан а дац, инзаре доккха хӀума ду. Дала сагӀа дойла, Дала мелехь дойла, Дала ший дуьхьа дойла, везан Дела, Дала латта войла вайна и паччахь, везан Дела, иштта гӀо-накъосталла дан. Доккха сагӀа ду, уггар гӀийла миска, гӀо оьшу, де эшна болчу. Дала сагӀа дойла, Дала. Доккха сагӀа, доккха гӀуллакх ду. Цхьанна вайна хезний дуьйцуш иштта хӀун лелош стаг дацара. Дала кхин а вай къоман, вай махкан дика белхаш бар. Дукха вахавойла. Сегодня же ключи от своих новых квартир получили 20 семей. Без жилья Керимат Мукаева осталась ещё во время военной кампании, из-за чего уже несколько лет скитается по съёмным квартирам. Для семьи из пяти человек такой подарок — неоценимая помощь. Дукха арендаш йина ас нехан чу лелаш. Цхьа а куьг кховдо са гуш а. Рамзан, Дела реза хуьлда хьуна. Дала къинхетам бойла хьох, хьан доьзална. Даима Делан орца хьуна юххе лелачарна а, хьуна тӀехь лаьттийла. Дала сагӀа йойла церан, везан Дела, Дала къобал сагӀа дойла. Дерриш цхьаьна яр вайн. ЧӀогӀа хазахийти, Дала сагӀа йойла церан. Всего сегодня помощь от РОФ получили около 2000 остро нуждающихся семей. Розана Цамаева, Мурад Эльбукаев, Ведени Хавхаров. Новости.